Kayta tayta upurkuy kallpaykita fuerte kananpaq, winananpaq, chakra aruq runa. Nuqapa hutiy Aurelian. Kananpita chay riqinakulläshun taytay. Ya, mamay, aywalla, alli, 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 aywalla, mamay, alli, alli, mamay. Aywalla. Aywalla, qam rurashayki, mamay, a ver. Aywalla. Kay api, a ver, kay marka mayay api. Tuqushapa kay no, departamento de Ancash, provincia de Huari, distrito de Chaná y pueblo de Pichiu, Santa Cruz de Pichiu. Kay api, kay papapita ruranchik, kay api yarqunanpaq. Kay lindo. Kay se llama kallpayuq runa ima, unay Pichiu runakuna se llama mikuyaq kaq kayta. Kayta upurkur, sano kayaq chay lindo. Kayta upurkur, kayta rurakunchik huk pozota uchkuykur, ishkay metro nishan ruri profundidad. Kay yaku pashtaqa aywaqchawmi. Chayta pozo ruranchik, chay yaku yarqun washapa uran tuqush. Chaymi ishkay metro nishan ruripa, este, uchkuykur ruranchik, chay yaku yarpun, chayman llenos kay pasan urapa. Chaymannami pichu uqshatami shikanchik achkata. Chay mana papa lindo abrigananpaq. Chayta shikarkur pozomanna ruranchik, chaynami puwamun, puwamun, chay yaku puwaqnu pushqamun. Chay pushqaykamuptinnami, hananman lindo uqshata, pichu nishanchikta shikarkur, rumikunawan nititsinchik, achka rumiwan, hatusaqwan, ichichaq rukunawan, chay naskinchik. Chaymi, chayta nitiskaptin yapannami, yapay pushqaykamuptinna, yapay kichapakuskir, yapay nititsinchik de nuevo, chayta. Chay nitiskaptinnam, chay 30 días nishan huk killata, parejayqa mas hatusaq rumikunawan nitirkatsinchik chayman. Lindo. Chay ushaskirnami, chaychu medio añom chayta nanchik, chay shuyaranchik, rurakananpaq chay tuqush, chay tuqush pozopita. Chay niskirnami, chay medio año hipiski lindo tuqush chay, yanunchik poco poco kuchullanpa hipiski yawananchikpaq lindoku manaku nir. Chayta lindo kaptinnami yapay nititsinchik. Chay tuqushta shikraman hupayki yanunchik, kaynu rurakananpaq lindo. Manam ni, chay rurakaskiptin manami hipirinchikchu ni medio añollatachu imallata, sinoqa ishkay kimsa watapis kay winaraakun chaychu. Y chay mejor ya, lindo mas ya, mas resistente kan, mas alimento ya chay. Kaywan, kay api tuqushwan, kay lindo. Chaynu, llapan wamrakunapaq, chakwankunapaq, llullukunapaq, rukukunapaq, jovenkunapaq, kay kallpata qun. Hampim kay. Llapankunachu mikuy yachayan. Kay Limaman shamuykur, manana kanan yachayanchu. Taytankuna wawankuna mana yachachiyannachu. Chaymi kanan mana kayta mikur, runakuna qishyan, hospitalman aywan. Kanan hospital imanuchi kaykan? Kay pastillakunata upur, kayta qunqayashqa kay, kay mana kay apis mikur, mire. Kaynu mikuq, mikuq lindo. Sano kay Limachu unayan taa nuqa. Kayta mana wamrakunapis upun, ichilla kashanpita. Limaman shamuykur, ichichaq kashanpita mikuyan. Chaymi fuerte kayan. Kallpanta qun, kay inteligente qun, shumaq llapan yachakuyänanpaq. Chaynu llapan runakuna, llapankuna yachayanman, mikuyanman kay nuqanchik mikunanchikta. Kay manami kikillanman formakun, manami wakin imaypis ni winanchu otra cosa, manam imapis. Kikillan, yakullami ruran kayta, chay kay tuqushta. Kanan kay ruraski, preparaski ninchik. Chaynu ninman llapan kay runakuna, kay autoridad nishanpis mikunman kayta. Allin yachakunan, yachachinanpaq huk runata. Chay Ministerio Educación nishanpis kayta mikunman alli runa karqa. Chay mana mikun, chay locunu yarpachakun, imata llutan, llutanta nan. Chaynu rurashqa alli llapanchik nuqanchikkuna kashunman, kikinchikpas mikur. Kikinchik kay naturalta mikur alli kanman, yachakushunman, llullukuna, wamrakuna, warmikuna, rukukuna, mana qishyanmantsu allaapa. Aywalla wawqi, llapay, llapallaykikuna, panikuna, wawqikuna, llapayki. Chayta mikuyay, llapay pichikuna, shay. Ama allaapa mishti, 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 mishti tukuychu, decente tukunki, ¿no? Mana umaykimi yarpachakunanpaq kay apita ama qunqaychu. Ama qunqaychu, upukuy kay apita, llapaykikuna. Aywalla, así.